Ɛ bro. Ma yɛn ma ŋu ma den a waŋ a jiɛk nɔ ma yɛn ma. Te kɔn ni kɛ juɔ̱ŋ ni cop rɔ te cäŋ kɔaŋ ca mɛt ma. Ɛ? Te waŋ ma yɛn jiɛk ma la kɔn ca kɔn gut ma ni kɔn cäŋ kɔaŋ ca ciöl kɔn ma yɛn. Te ca gui̱n ni wä kɔn daar kɔaŋ ma yɛn. Ɛ te a ma yɛn ɛ wä bi na duac kɛ a sɛl ma yɛn. Ku kɔn gaat Gambɛlɛ. La tin la lɛ la te pay ben wi̱c. Bi kɔn duac kɛ a sɛl kɛ. Ɛ? Bi kɔn kɔaŋ kɔn ku lɛ jek. Ala duɔ̱ɔ̱r jek jɛ pa̱ny ni naath kä wee ni pa̱ny ni naath. Ci nɛn. Ya. But gɔaa mar mar ma, but ruac ci lar ni ruac gɔaa. Ala thok wi̱c ca pɛl kɛ liw di dee kor jek, ram sam dee kɔn wi̱c lɛ jek ara. Jɔŋ gua̱a̱r ma. Ci mi ci lar ni jɔŋ gua̱a̱r. Ate ka sɛl dee kɔn kul duec di. Ala sɛl. Ala sɛl, ha? Bi kɔn duec ala kɔn ti kɔn kɛ puɔm. Ɛ mi gua̱a̱r kɛ na thin mi wä ji̱ kä America. Kɛ kɔr kulɛ go̱o̱r kɛ ram kɛl mi thiäŋ ni puɔ̱ny kɔaŋ kä ruaadɛ la wä kɔn cɔwadu. Ala guɔmɔ ni. Dee yut jɛn dhiet dee kɛ cu thiäŋ. And then dee na cu tuɔt. Dee na tuɔt ma. Dee na tuɔt ma. Don ma ci duec la wä kop ɛlɔŋ tɛ ma dee. Kop ma jin ma. Dee pɛrɛc ma dee ma. Thiaŋ ɛlɔŋ ma. Cäŋ yiëë cu dee luɔ̱ŋ kɛ cɔwa dee dee. Run, run, run for us to make some money. Run, hey, run for us to make some money. Dee dee ma. Yigɔ. Ɛ tɛrɔ. Kɔn ni pɔlɔ. Ci dee la kap cuɔŋ na ma tɛmɛ gɔn dee nɛ la kɛ ji̱. Okay. Lan ni ma puɔn di la ma kap cuɔŋ dee nɛ ruac kɛ ji̱. Ala kɔn. Ɛ? Ti kɛ mi pay brar la ti ni ti go̱r gɔ di gɔr ti dee wä ka America. Ti dee ŋuay. Ti wä ka America. Ti wä ka America. Kä Nebraska. Ci kulɛ thiaŋ wal kɛn thiaŋ. Ɛ go̱r nɛ na jɛn. Go̱r kɛn nɛ di tuenɛ. Ɛ tɛ nɛ wal ba dɛk kɛn tɛ nɛ. Ala kɔr juɔŋ ni da̱a̱ rɔw, ɛ di rɔw jɛn ni thɔŋɔ. Kɔr juɔ̱ŋ da̱a̱ rɔw di cop. Continue. Kak bia cier la bi na. Ala kua yot jɛn dhiec kua la go̱r. Na yot jɛn dhiec, yot jɛn dhiec kua la go̱r. Jɛn yot jɛn dhiec la go̱r kɛ kärɔ̱ diɛn la yot. Ma yot jɛn dhiec kärɔ̱ diɛn. Kɔr juɔ̱ŋ da̱a̱ rɔw. Ba ciöt ba kulɔ jak. Ba ciöt ba kulɔ jak wä mi ba tec ba kulɔ rial kä kɛ bieynikun. Kɛ kuan ti kual ca. Dee wi̱i̱ lat mi cual mi il kat mi kual ɛl kɛ la mi kula kut kɛ nɔ. Mi kulɔ kɛ na wä. La cum ni na ni wä mi. Bi cup wä ruet bi cup. Kan ma ŋun kɛ kan ma ruac mɔ yin ci jany ni. Ruac ciöt ni. Kɛ cur kok. Cuali di? Ma jɛ lak ɛ zaman ma ŋu ma. Cuali John. John. Cut gut. Oh, aku lɛ la aku. God have mercy upon us. Tɛlɛ rɛp, tɛlɛ rɛp. Bi cup, bi cup tawal. Mɛ run ku bä koc, mɛ run ku. Cɛ ku tin ŋa̱c bä run. Cam cak la gɔr bin bä. Ni cia ku tin. Ni ŋa̱c bä. Ɔ bia kwan number run. Okay, number abira dua ke jɛ rɛc. Bian yiri ji goma. Mɛ de yɛn cɛ wä duna. Jɛ number no man. Number mo ma ne de ma kan kɔr de ali ŋa̱c kan bolo. Kɔr organization ga ŋa̱c kan number mo ne. Yɛn gua ko ne le rum ga ji rar ti kan. Gua ya da me ben ri. Gua ba yɔr ga. Ka lati ni wo cawadi de jɛ ga jɛn. Ma ca bi jugu nɔk ma guur ma. Ma dɔr ma yow ci ga. Cana la dɔr ma dɔr ma. Kene ni gudu longa. Cana dɔr ma dɔr ma. Cana yan yan. Ya ja tal yow. Ata dɔr ke. A dɔr tene. A rɔ ni cine nyin na cine tiani cine kale je. A wa rɔ ni yin wuna. Cine nyin na. A jol du kiri yang ci bang ma. Gɔw kɔn kɛl gari ganuɔri gɔw kɔn kɛl. Nuagari de la lar kɔn a kac lɔrɛ. Ɛ cɛ ŋari ma diet kari cɛ ŋari ma diet. Ado ma cɛ mɔ a rar ma lana ŋam na yemini de kɛ lana ŋam na ŋuan. Mɛrkɛ mɔ ba ne. Kɔŋ ma wa mɛrkɛ ma. Ey, pɛlɛ cuni. Ti tɔ cuni mini kɛ bɛl. Wuri dee wica. Yaŋ i̱ ya kɔmɛ ni baba dɛ. Kɔ kɛni. Jiɛn ma yɛ ben jiɛn kɛn duɔ̱ŋ na rɛw tɛ bä jiɛn ni ni tɛ. Ikɛ ya nɛ mi ni ya naŋ juŋä la ŋa̱n si tɛ. Ŋa̱c ciɛ wi̱n ni kɔn ŋa̱k bikɛ cɛ wät nɛ lɛ ka cɛ ran ni nɛk ɛ jɛ ŋäm thilɛ. Puɔn la la ni wä jɛ li̱w kɛ jabä. Ma kɔaŋ la jɛ nyɛ ji̱ lo̱ŋ ma in ma. Ŋa ma. Majin. Kɛ ran ma kɛ ran jɛ nɔ majin. Kɛ ran kɔn ci kɛ ran kɔn ci wä jɛ ya ŋuan mɔ jɛ jɛ. Wida cu bak, wida cu bak. Cu wida bak ma. Ni mɛ kua mu di. Di di ni mɛ. Yɛŋi. Yɛŋa. Yɛ bai. Yina matu. Ide ŋai. Ɛ cunä dee la rɔɔdu. Bi ruac jin. Diɔk mɛ ca naŋ ni jiɔŋ diɔk ɔ. Ni dee ŋuɛ. Mëë ji̱n bi naak ɔ America. Ɔk tëë lat kɔn. Kä bi naak ɔ America. Ma man kua̱c ma ji̱n cuɛ rɔk ma. Kui̱cä. Man kua̱c ma ji̱n dee.